Tzijonik chwi ri loq'olaj ixim. Ri ojer qati' qamam kakib'ij: ri loq'olaj ixim xwinaqirik kuma ri awaj, ri yak, ri utiw, ri k'el, jay ri joj, e mayike xkik'am lo ri ixim. E ma jela' tz'ib'ital chupa ri Popol Wuj pa kub'ij wi e ri awaj xkik'ut che ri qati' qamam pa k'o wi ri ixim. Jela' k'u ri ike xkich'ob' k'u ri' ru'anik ri tikawex. Pa nab'e tan xki'an ri tikawex re xoq'o'l jay re che', e ma wa' na xuk'ul ta kik'u'x. K'atek'uri', xkich'ob' ru'anik ri tikawex ruk' ri ixim, jay jela' xkichomaj chikiwach. Xki'an ri q'or, jay jela' xki'an ri tikawex. Ri qati' qamam, echiri' kopon ri q'ij re utikib'al ri ixim, kaki'an jun kotz'i'janik re kakitz'onoj kuyb'al mak chwa ri Ajaw, pacha' jela' kakitik tanchi ri kixim, kakikoj ri kantela, kakikoj ri pom, ri incienso, ma pacha' jela' kakiya ri jun sipanik che ri Ajaw, jay che ri qachu ulew, pacha' jela' kawachin ri kitiko'n. Jela' k'u ri' kakiyijb'a' ri uwach ri ulew, kakipoch' upa ri ulew, kakitik ri ija' re ri ab'ix. Echiri' kakitik ri ixim, ri qati' qamam kakikoj b'i ruk' ri ab'ix ri ija' re ri k'um, ri ija' re ri kinaq'. Echiri' ya kak'iy ri ab'ix, kaki'an ri nab'e chak che e ri aq'er. K'atek'uri', xk'iy chi jub'iq' chik e ka'an ri uka'm chak che ri kamul. Wa' wa jun chak re kaya' to'b'al che ri ab'ix, pacha' jela' na kuk'aq tub'i ri tew. Jela' k'u ri', echiri' kapon ri uq'ijol ri jach', keb'ek k'u ri' ri qati' qamam, kakijach'a' lo ri kijal. Echiri' ya xk'un chwa ja, kakijeq ri ucha'ik upa ri jal. Jay jela' k'u ri', keb'ek k'u ri' ri qati' qamam, kakicha' ri chomilaj taq jal, pacha' jela' kakik'ol kanoq re ija' re kakitik che ri jun chik junab'. Wa' kakik'ol kanoq na kakib'iq taj, e la' jal kakik'ol kanoq kakixim kan chuqul ri ja. Ruwi', chom ruwi'. Ri kach'alkoch. Kawilo we wa' eq uxe' na kab'iq tub'i. Nab'e, lo wa ka'an che, kawesaj jun uxe', uri ri. Lo wa ka'an che. Lo wa ka'an che, ya xawesaj wa'. Kawajilaj jumpa xurku' che. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 12, lajuj kajib'. E rajilab'al la', ucholaj la' uxurku'il. Entonces, chom ya. Después, kab'iqo, ka'an pa xurku'. Te wa ka'an che. Xa wura' kachaq b'a wa. Wa re ija' ka'an che pa xurku' ka'ano. Pa xurku' ka'ano. Ma kawilo we ne eq uxe'. We eq uxe' na kaya' tub'i. Wa si chom. Lo wa ka'an che. Pa xurku' ka'ano, na kachap ta así nomás kachapo. Pa xurku', pa xurku'. Va. E wuwi', na kab'iq taj. Ma wuwi', wura' katzaq jun le ya' che. Jalan tu uxe', para que chamil ya', entonces wa' na re ta ija'. Xew kak'am komitz'al. Después wa' wuri' ri' ma e desperdicio la uwi'. Chiri' kaya jun la' wa' ma ka'an b'uch che, ma ka'an ta tzi che. Re b'uch ri' la' la' uwi'. Uwi', kamol uchi'. Ma we ka'an tzi che, entonces e ka'ano re li ixim kelik, ku'an kepach'em pa. Kepax pa. Jela' le. Ri loq'olaj ixim qeta'am wa' kojutzuqu, kojunojsaj, k'i taq uwach ri ka'an che ri ixim. Ri nab'e, e ri ka'an ri qawa, kesax ri tzi, kajok'ix lo ri q'or, jay k'atek'uri' kakoj ri wa chupa ri xot. Ka'an taq jalajuj uwach ri joch', pacha' ri joch' saq ruk' kako, jay ri joch' saq ruk' ik. Ka'an ri joch' oxib' utzakb'al, ka'an ri joch' ch'amqum. Ka'an ri b'iq'ib'al wa pacha' ri pinol, jay ri pul ik. Ka'an taq ri katamal, ri ub'en, jay jalajuj taq uwach ri ka'an che ri loq'olaj ixim. Ma ri loq'olaj ixim e qawa la', e kojutzuqu, uwari'che lik chirajawaxik kaqaloq'nimaj uwach. Qamolo' ri qachu ixim we kaqil pa b'e, ma jela' kakib'ij ri qati' qamam. Ri ixim na xew ta ri oj kojutzuqu, keb'utzuq ri qa'awaj pacha' ri ak', ri no's, ri xpun, jalajuj taq awaj.